Kiambote, kiambote, ko kanda dia ukulu dia Ne Kongo. E ndioyo i mpangi enu. E ndioyo i muntu ukulunatinanga e nsamu. E ndioyo i Toyo Ne Kongo. Nzeye vo kanda dia ukulu kuna vata, mu vingila lwina vo e Toyo Ne Kongo kakokola. Imona vo ntangu ifwene, ivaika, lulemvuka, ikisunzula, ngiza, iluvanike nsangu. Kanda dia Ne Kongo, e mono, kikala kwame ye keto ko, kikala mpe ntima mbi ko. E watu anze mono, lutomene kunzaya e mono. Ntangu zankaka, fwema ifwemanga kansi, na mbona dimbi, fwemene. Vo kimwene kwame dimbi ko, kifwemanga kwame ko. E ntangu zankaka ko, e mankaka kutu, kikikotesa mu mambu matadidi ko, fwete mona vo mpaikidi kwame, ngiele kwame. Edio diambu vo kimwene dimfunu ko, kikota mo ko. Ankaka vo, ah, e yandi kutu, na unkambe diambu, kakumba ko. Kumba kwani ikumbanga kansi difwete kala die dimfunu. Vo diambu disadisa e yatu, vo diambu die kanda diame, na dikala die kanda die ngani, e wa mono ngina sientu. Ivitakana. Lusala moni mawete. E mo mambu vo kamatadidi ko, e mo mambu kikota mo ko. Kansi e diadi diambu die nzo Nzambi, dinanga vo kuna Zombo dininanga, e Zombo vata diame mono. E Zombo vata diame. E wau, ikulukamba vo, e nkama buka buka. Kansi e nkama na ubuka, mbuta ze yatu, zitukanga mu kati zizingi. Fwete mona vo ntambi ze yatu, nlembo mie yatu, meso ye meno. Fwete mona vo e kindoki mu kati vo e yatu va bundi mu nkisi, muna vaikina. Fwete mona vo pastor okote mu kati, tokena swami. Fwete mona vo e pastor diaka, muna nkama vaikidi. E nkama na ubuka, zezingi zivaikisanga mu kati. Ikulukamba mu mambu. Ikulukamba mpe vo yani muntu mpuku mununi. Mpuku keninanga vo nuni. Ikulukamba mo. Yandi vo, ngienda kuna kuzingilanga e mpuku. A mpuku au kula bidi vaika vo, e nzenza mu kwiza keninanga. Yani kala e mfumu eto. E wa mfumu na kalwaka. E wa, e ntu o mpuku, i mavembo mayo. Oh! A mpuku na kitala vo, oh, e wa yeto tokonda kweto mavembo. E ndio nange e ntu mpuku, malu, i mavembo mani, ngana ni ndio mfumu katunzolele ko. Yani vo, ah, wa kwaku kanzolele ko. Mbote ngienda kulinanga e nuni. E nuni abidi vaika. Vo nani twakwiza, vo mfumu mpa twakwiza. Tokala va kimosi. Tuvingila e mfumu. E mfumu na kalwaka vo i mavembo mani. Kasi ntu unu o mpuku, vo, eh! Etu nuni katukala e ntu mpuku ko vo e ndio kwe katuka. Ah, mpuku mununi. I nkama lanu e ndio. Ntu mpuku i mavembo mani. Eh! Mbuta ze yatu, kivovele dinkaka ko. Kivovele kwame mambi ko. Mano Masivi vo, e nge kia mena mukuna, e mano, e kula dieno mono kikotele dio ko. Pastor Tsimba, mano Santos, e kula dieno kikotele dio ko, kansi kuna Zombo mambu mabwidi. E ndiona vaikidi koko kuna Zombo, mpuku mununi. E ntu mpuku, i mavembo mani. Ah! Diekala vo kuna nzo Nzambi Universal, vo e koko diambu ma pastor ambi eninanga, kazola ko vo a Zombo ena uti vo nkento ena kauta kaka vo, nete e nkanu. Ah! Ah, Universal katuzolele diaka ko, mbote twize nzo Nzambi onkaka. Anete nzo Nzambi e pa komani imuti. E wai kimuti na kalwaka, e ndiona longanga e yatu, mpuku mununi. Oh. E ntu mpuku, e mavembo manu. Eh! Kanda dia Ne Kongo, e watu azola vo enda landi e mambu meto. E matu avovi mono, na mona vo dibene kiese, dibene ngemba, like, vilakani ko. Kansi ya ilumbu, kalwendi soniki ko vo lopani kingindu. E kuma mono, mukuna toma mingeni nanga. Mbote sasula. E kwaku Putu, akutsonekene nkanda kwaku Putu. Ika lusonga. Yayi nkanda nga tsonikina. Nambaki nkanda nanziula vo, oh. E nkanda vo e ngeye. Puku mununi twafinge ngeye. E mono. Lwendi tadi. Yayi nkanda. Guardei meu endereço, porque entrar em contato com as pessoas aqui, yekala kuti e wonga. A carta caiu na minha casa, na minha casa mesmo, caiu no meu endereço, meteram o número, e na carta meteram os links, links onde eu fiz programa, falei da igreja Imuti. Oh, e agora quem vai dar link a eles? Então deve ser o YouTube. E mono kikele uzaya ko vo e YouTube diaka wonga kenanga zau ze Kamalandwa. E YouTube wonga kenanga zau ze Kamalandwa. E wau e Kamalandwa, nakavaiki se ntu kosi, e YouTube mone wonga, bakidi link, widi vanika ku Kamalandwa. Kamalandwa veve advogado kwaku Putu. Eu fiquei, admirei, assustei. Até o YouTube tinha medo do pastor Kamalandwa, que é um simples formiga lá em Angola. Então o advogado vai escrever que não, vão me levar no tribunal. 14 dias já passou. Eu fiquei à espera que me levasse no tribunal até hoje. Ainda não me levaram. Eu tô à espera. Mostrei a carta, né? Yeah. Eu já mandei a cópia, está lá em Angola. 14 dias fiquei à espera. Tá aqui a carta. Até deixa, pelo menos, mostrar a cópia muito bem para vocês lerem isso. Vocês, para ler isso melhor, né? Vocês vão ver aquilo que está escrito aí. Yeah. Esse aqui. Yeah. Fui acusado de difamação. Eu. Pronto. Vou continuar. Só que a pessoa que estava maluco, hoje estou a ver o povo em Angola a se levantar. Até a televisão a falar do Kamalandwa. Eu aqui já andei todo sítio. Já andei. Até tenho uma pessoa mais próxima de mim. Já não preciso, os que me conhecem sabem de quem estou a falar. Quando o meu tempo chegar, Angola vai ver isso. Vai passar na televisão, vai passar. Eu estou à espera de uma coisa. Estou à espera do Kamalandwa ficar preso em Angola. Eu sei que o governo está a ajudar o Kamalandwa. Mas eu duvido que o presidente da República está a ajudar o Kamalandwa. Eu duvido isso. Eu duvido que o Miala, o comandante Miala, está a ajudar o Kamalandwa. Eu duvido. Eu duvido que o diretor da Polícia Geral de Angola está a ajudar o Kamalandwa. Eu estou a duvidar disso. Eu estou a duvidar que o Procurador-Geral da República que está a ajudar o Kamalandwa, o amigo do Kamalandwa. Eu duvido. Eu estou a duvidar que o Ministro do Interior que está a ajudar o Kamalandwa. Eu estou a duvidar. Então, se essas pessoas não estão a ajudar o Kamalandwa, também estou a duvidar que não, talvez é um médico que é próximo do presidente, que conversa com o Kamalandwa, está a ajudar. Eu duvido. Então, se os nomes que eu acabei de citar não estão a ajudar o Kamalandwa, então quer dizer, os amigos do Kamalandwa são apenas embaixo. Então, os nomes que eu acabei de citar, eles podem tomar decisão a qualquer momento, a ver o caso do Kamalandwa e os amigos deles e resolver essa situação. Povo angolano, eu sou nada, sou uma formiga, mas tenho família em Angola. Tenho mais velhos. Eu sempre falo, quando eu saio na televisão a falar, não tenho medo que alguém vai sair e dizer que: "Epá, você me deve dinheiro." Aqui na Inglaterra não existe. Eu duvido que alguém vai sair e vai dizer que: "Não, epá, você que estragou meu casamento." Eu duvido. Eu duvido que poderá sair uma mulher que diz que: "Pá, eu namorei contigo, eu fui a tua esposa na tua casa, não comia, não dormia bem." Se aquela mulher existe, que ela sai. Soki mwasi yango azali que non, pe yo oza na mbongo na nga. Yo oyiba nga mbongo. Yo, nazalaki mwasi na yo, oniokola ngai, nayoka pasi, naza kolia te, namona ba pasi, nalata te. Soki bato oyo bazali, babima, namona bango. Oyo eza télévision. Nasali desafio. Para mostrar a minha honestidade. O tempo que estou aqui na Inglaterra. Nunca peguei dinheiro das pessoas que vão aparecer reclamar, nunca. Eu tinha uma mota grande que eu acabei, vendi isso, porque já não andava com aquilo depois de acidente e começaram a vandalizar a minha mota. Eu entendi a inveja, então vendi a mota. A pessoa que comprou a mota, até hoje nunca veio recuperar os documentos. Eu disse: "Mas vou aparecer amanhã." "Ah, velho, eu tenho confiança." Mas tenho que te dar, tive que mudar os nomes, eu já escrevi tudo. Precisa só apontar o coisa, como se diz, mileage, que a mota já andou. Até agora, ele ainda não consegue me dar os mileage. Então eu fiz o quê? Ele foi reclamar na polícia, ele não sabe. A polícia ficou com a cópia. Então eu fiquei calado. Estou apenas a vos informar. Então, quando eu falo, não invento coisa para fazer difamação, não faço isso. Quando você me vê a falar que não, aconteceu na minha casa, aconteceu isso comigo, porque é a verdade. E agora, da carta, eu darei a resposta. Eu virei com muita coisa depois desta carta. Porque eu sei muitas provas. Eu tenho áudios que eu gravei das famílias que conversaram comigo, as meninas que aconteceu com elas. Agora, se eu chegar no tribunal, eu vou entregar isso. Os pastores que estiveram na igreja na Europa, eu vou convidar todos. Porque eu tenho muitas provas daqueles pastores. E eu tenho provas dos pastores de Angola. Eu acho que o governo angolano vão verificar o fundo, como se diz, audit, audição, como se diz em português, já não me lembro, do fundo da igreja IMUT. Eu acho que toda essa gente que o Kamalandwa deve dinheiro em Angola, que faziam parte da igreja, vão todos aparecer para se apresentar no tribunal, para o Kamalandwa pagar o dinheiro deles. Porque eu estava a mentir, como disse o Kamalandwa. Eu vi que o João Paulo inventou a história da morte da mulher do Kamalandwa. Não. Se o próprio João Paulo fugiu de Angola por ter visto o Kamalandwa com as meninas no Windhoek, onde ele próprio que acaba de pagar o dinheiro de hotel para o pastor não dormir com duas meninas. Quem é esse pastor que vai dormir com duas meninas de igreja? Ah, para cuidar delas. Mas a fotografia do pastor Kamalandwa com a Nininha na França. Mas você disse que nunca viajou com a Nininha na França? O Pembele. Pastor Pembele. E ngeye ko. Landa landa Kamalandwa, kusala kwa ngeye. Quando Kamalandwa cair, entrar no buraco, o Pembele também vai. O comandante Kiala, que é mais do que o João Lourenço, que é mais do que o ministro do Interior, que é mais do que o comandante Miala, que é mais do que o, quem mais? O chefe de Estado-Maior das FAA. Só se for toda essa gente, forem a sua família, o comandante Kiala. Mas se são essa gente em cima ou por cima, como se diz em português, de ti, então o senhor Kiala vai entrar. Porque você fazia parte de tudo isso, essa coisa que estava a acontecer na igreja, você guardou, você estava a suportar todas as maldades, Steve Macia, você esteve aí a ver tudo isso, até você também é outra pessoa que namorava com as sobrinhas da tua esposa, namorar com as sobrinhas suas próprias. Você a namorar com a mulher do Eliezer, que está na casa do Eliezer hoje. O Steve Macia. O Kamalandwa não vai sair para dizer que não, o homem é maluco, está a mentir. O Eliezer, se eu estou a mentir, sai para dizer que não. Eu estava a seguir o teu vídeo, você a insultar o tal senhor que ele também é da vossa igreja, porque eu não faço parte da vossa igreja. Não sei, o senhor Tussamba, que é o nome que eu ouvi nos teus áudios aí que eu ouvi, que eu segui. Você a insultar. Você é filho de pastor? Eu até não quero meter esses áudios, não tenho tempo de... Eu farei um programa onde que eu vou juntar tudo isso para o mundo ouvir isso. Talvez essa semana, até sexta, farei todos os áudios que está na minha mão, para o governo e o povo angolano ouvir os debates, as conversas do Kamalandwa com Luzolo, que está em Cabinda, o Kamalandwa com outros membros, vou meter todos os áudios para Angola ouvir isso. Como que o Danda vai levar 300 mil kwanza para ir pagar o Luzolo, enquanto que o dinheiro era em dólar? Você vai pagar essa pessoa assim? Isso não se faz. Você, pastor, no mesmo tempo é comerciante, a burlar os membros da igreja, ali a tirar 10 mil, ali 7 mil, ali 5 mil. Ah, porque comércio dos carros, porque comércio dos não sei que medicamento, ah, porque, isso não se faz, que pastor. Eu disse que o Kamalandwa ngandu okonda ludimi. Jacaré não tem língua, é por isso que o jacaré engole. Quando te apanha, mastiga, te engole. Kamalandwa ngandu keninange yandi, okonda ludimi. Na batakana nge muntu uminine nge, fite mona ko ntangu ziwule meso, mu vumu kwa kuni nanga. Kamalandwa na pi. Na pi. Modi kadi mpanga mene diambu ko, Kamalandwa. E Kamalandwa, mpuku mununi. Ku ndambu mpuku, ku ndambu nuni. Yikulukamba vo, e nkama buko buka. Yikulukamba vo, e nkama buko buka. E lumbu kibuka e nkama, ma mengi mavaika mu kati. Lumona vo mono zowa ngininanga, mono ngininanga ulaka. Wa mono mvwanda ngininanga. Kina nkonga ko, ye nlele miama. Mukana koko ngininanga. Ye nlele miama, mono ngininanga ulaka. Kansi e muntu dilanga vamosi ye Mfumu Nzambi, mokenanga ye Yezu. Ya lumbu katwa leka diaka ko, mukana tumikinanga ana vo, kena finga yatu. E mono kutu, akufingi mono vo, mbwa ngw'aku ngeye. Twafwe nzala ku Mputu. Eliezer ye Gloria, akufingi mono vo, zowa dia muntu nginange mono. E mono na umfinga muna Kikongo, fwema ifwe makasi, na umfinga kuna Kingelezo vo Kimputu, kifwema kwama ko. Modi muntu sidi luku mu nwa, twa tafuna. Toko na vovi kansi mambu, katwa vova, kamatwa vaika, kamatwa wakana ko. Intindu igwilangi mono. Vo mu kufinga mono, vo kuna inglês, vo kuna francês, tatu, itwa mona vo ndio muntu, luku kinanga lwa ku nwa, inginga. Kitwa wa kwama ko, e kuma mama, katwa vova, katwa vaika ko. Kansi na umfinga muna ndinga vata. Yo ntangu kumona vo kemena ditu mukini. E wau nge Eliezer, e vo lumweneka vo lufinge mono kuna Kingelezo, kadi mpanga kwama diambu ko. Mono ngininange zowa kansi se dieno mwivi. Se dieno ngandu okonde ludimi. E se dieno Kamalandwa, ngandu okonde ludimi. Se dieno mwivi. E se dieno nitu nkento, kadikuta nitu nkento ko se dieno. Se dieno vabunde nkisi yana ngani kalekange yandi vo. Ninia. Mvula 15 wau, kawako. Tuka kayantika. Kuna die kaka. Kuna die kaka, fundi ye nginga. Luku ye wangila ve. Wa nini, api kizeye ko vo kasidi bisi, bisi ko kizeye ko. E ndiona kunsompa. Akupani kutu nsangu vo, e nge Kamalandwa wele sola diaka unkako na nzo Nzambi kasompa nini. Wau bisi twakumbanika, vo muntu twakumbanika. E nge muntu kutu, ye gwe nsangu vo, muna lutuku lwaku, nge, muna lutuku lwaku. E ngudi aku, kavava kawuta mwana yakala. Vevi, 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 kawuta mwana yakala ko, akento, akento, wele bunde nkisi. Wele ku nganga. Kwe mona kitwa kuta mwana yakala ko. E nganga wele ku maza. Wa kizeye ko kuna kayenda. Kalomba kuna kula diani vo, abakidi ndoki Kamalandwa ambeni. Yani mpe wizi kota kuna vumu dia dio ngudi. Mama lemvuka kukamba vo nge musi tadi uninanga vo kuna Ntaya vo kwe utuki nge mama. Kansi, e mama, e mama twakukamba makieleka, kitwa kuvuna ko. E mama ngeye, zeye kwaku matwa vove mono ka ma luvunu ko. Omwene mpasi, vevi mwana yakala, mwana yakala katwa kwiza ko. Wele vave nganga ngeye. E nganga kavange nkisi miani. Yani nga uvanike mwana yakala. Wa mwene mo. Owuta mwana yakala, mwene kiese. Kansi wa mwene mambu katwa kunatina ngeye. Mwene mambu katwa kunatina. E ndio mwana kavanike ngeye kakele osikila ko, katuka ku Mfumu Nzambi ko, ku maza nga katombuka, simbi, ndoki. Wa mbeni mwana unange meno okonde ludimi. Ambeni mwana unanga bwe ntu mpuku ye mavembo mani. Mpuku mununi. Wau, masivi katwa vanga. Kuna vambudi makanda mangani. Kwena babi ezi ndende ndende. Kena tafuni. Yani utuka imeno. Okonde ludimi. Kena mini. Wau kena dia kafuluka. Wakama ubukidi. Mukuna tatikeni nanga. Mukuna twikeni nanga ina ana. E mono kutu. O email que eu utilizava para o nosso canal. Mas agora vamos fazer outro email, que será mesmo Ana Nekongo. Com os códigos tudo, e ainda veremos como que ele vai entrar de novo. Eu sei porque isso aconteceu naquelas entrevistas que nós tínhamos feito, que os miúdos pediram para fazer entrevista no YouTube, no Facebook, para fazer a ligação, para eles entrar. Mas pronto, o que vocês estão a receber são apenas, eu já disse para não fazer mais comentário, porque aquele email, eles entraram. Eu pedi naquela família da Bibicha para ajudar. Se a igreja deixasse para eu ajudar a família da Bibicha que está na Bélgica, se deixasse hoje, Kamalandwa estaria no chão a chorar. A Bibicha estaria em Angola hoje a testemunhar, a falar. Em boa saúde. Vocês não deixaram isso. Mas não, eu não posso forçar ninguém, eu estava apenas a ajudar, eu falei. E os pastores disseram que não, aquilo é outro mundo. Eles não deixariam que seja daquela forma. Pronto. Eu estou a vos ver hoje. É por isso que estou a seguir tudo que está a acontecer. Nós todos rezamos. Eu estou no mundo espiritual. E no mundo que eu estou, aprendi apenas o amor e de me defender. E a se defender. Agora, esse comportamento de maldade, nós, não existe na nossa vida. A vida que eu levo, isso não existe. Nem nenhuma pessoa que viveu comigo disse que para você é mau coração, você pratica isso, nunca. É isso que eu quis dizer o mundo. Vocês deram muito tempo, se o governo não entrasse nisso, havia outro meio para acabar com isso. Mas hoje estamos a ver, vocês levantaram a sair, mas eu irei longe, estou um pouco calado, estou a observar, mas os que entraram no vídeo, ninguém vai salvar. Dou-vos a palavra. Dou-vos a palavra. Ninguém vai escapar. Se vocês tiveram a coragem de fazer, porque vocês queriam mostrar, você tem tecnologia, eu tenho conhecimento, também vou mostrar. E eu vou mostrar mais. Pavo lo kupava, tango lo kupava e mono. Eu não vou dizer mais, eu só posso dizer isso. Vamos lá ver até dezembro. Eu estou à espera para ver o que vai acontecer em Angola. Eu irei longe, irei longe. Eu estou à espera da situação de Angola, com todas as provas que eu tenho, e eu virei. Eu conheço muita gente em Angola, muita gente. Eu sou miúdo de, não consigo explicar. Eu paro aí para não citar os nomes, para não citar mais os nomes deles. Fico calado. Abraço. Até a próxima.